जे लेखेको छ त्यही हो नि। नमस्कार, मेरो नाम यो, त्यहाँ जे लेखेको छ त्यही सबै पढिदिनु है, बुझ्नुभयो? क्लियर? ल ल, पहिलो यताबाट सुरु, यहीँबाट सुरु, ल ल। ल, ताली बजाउनु एकदम। अब सबैजनाले चाहिँ सुरु, रेडी है त? ल। जिगु नां चाहिँ बिना वाले खः। बिना वाले, बिना वाले को हुनुहुन्छ? यहाँ चाहिँ कुछ ननियल। अले जिगु रुचि चाहिँ कामहरू, कार्यक्रमहरूमा भाग लिने, गाउने। अले अनुभव चाहिँ मेरो परिवार राम्रो छ, ठिठी कार्यक्रम। ल, अब उहाँ आउनुहुन्छ है, त्यो पेपर लिएर। ल। तपाईं आउनु, पास गर्नु। ज्वजलपा। जिगु नां कृष्णा शाही। कृष्णा शाही। कृष्णा शाही। शाही, शाही, शाही। त्यहीँ बस्नु, त्यहीँ बस्नु। बाया नां पण्डित खः। जि 1143 सालय् मिस नेवाः, मिस लिटिल नेवाः। जि 1143, जितः म्ये हालेगु, प्याखं हुलेगु, किपा कोरेयागु। कोरेयागु यक्व हे मदु। सुभाय्। जय माता। ज्वजलपा। जिगु नां विनेश खड्गी खः। जिगु थाय्‌बाय् सानेपा, गुसिङ दिल खः। अले जिगु रुचि धइगु म्ये हालेगु, चित्र च्वयेगु, मिस्टर नेपाल 2011 इस्वी सम्बत, अले 2013 प्रज्ञा भवनय् म्ये हाले, अले आरभी आर्किटेक्ट्स क्लबय् हाले, अले कोहिनूर क्लब नं कोहिनूर फिल्म। कोहिनूर फिल्म नं जिगु रोल। दागु ई अले छगू तकिन, छगू तकिन, ट्रफी, ट्रफी, तकि चाहिँ छगू ट्रफी नं कचार। जिगु लजगाः मेकानिक। एकदम इन्टरेक्टिभ शरीर ढक्क चलाइदिनु होला। बालक, बालक, माइक, बालक। ज्वजलपा, जिगु नां शान्ता खड्गी, शान्ता शाही। जिगु ठेगाना मरुहिति, मरु रामघाट खः। रुचि म्ये हालेगु, प्याखं ल्हुयेगु। 12 वर्ष जूबलय्, 12 वर्ष कार्यक्रमय् बलय् निसें म्ये हालेगु दु वय्कलं। जि मचा निम्ह दु। काय् छम्ह, म्ह्याय् छम्ह। ज्वजलपा, जिगु नां नगिना शाक्य खः। थाय्‌बाय् जनबहाल, आश्रयं बुकेगु। अनुभव स्कुलय् प्याखं हुलाः जनबहाल ग्रान्ड पिकनिक बलय् स्टेज नेपाली म्ये हालागु। असनारायण हलय् स्टेजय् नं म्ये हालागु दु। जिगु नां मनोज डंगोल खः। थाय्‌बाय् लगन टोल, वडा नम्बर 21, काठमाडौं, नेपाल। अन चाहिँ फुक्क नेपाली च्वइगु दु, जिं नेवाः नं धाइ नि सा। रुचि अले म्ये हालेगु, व्यायाम, खेलकुदय्। अनुभव चाहिँ विभिन्न खेलकुद, टेबल टेनिसमा गोल्ड मेडल। अले संगीतमा विभिन्न लाइभ म्यानेजमेन्टमा भाग लिएको, सेयर मार्केटमा इन्भेस्टमेन्ट ट्रेडिङ, मेरो एक छोरी, एक छोरा। छोरी छैन, कहाँ छोरी? अब नेक्स्ट टाइम छोरी आउँछ। थन वय्कलं जिगु नां थ्व खः धइगु छ नि, बुझ्नु। उहाँ वय्कः, वय्कः धइगु मते नि। जिगु नां खः सुनिता शाक्य, जि पुरानो बानेश्वर, काठमाडौंय् च्वं। म्ये हालेगु, प्याखं ल्हुयेगु रुचि खः। जि 21 वर्ष दुबलय् बिहे जूगु खः। 20 वर्षमा छ। 20 वर्ष। हाउसवाइफ जे चाहिँ जि 20 वर्ष दत। सुभाय्। माइक ज्वनी बलय् थाय् आवाज माइक वंकी मवः स्वयेमा। ज्वजलपा सकसित। जि ईश्वर महर्जन। जि चाहिँ कल्लु 15 वयाच्वं। जिगु रुचि चाहिँ म्ये हालेगु, भिडियो, म्युजिकल इन्स्ट्रुमेन्ट प्लेइङ, फोटोग्राफी खः। जिगु चाहिँ अनुभव चाहिँ अटोमोबाइल्स पार्ट्सय् चाहिँ छगू सेल यानाच्वनागु, original photography, basic vocal training, नाच गथे यानागु जिं। सुभाय्। ज्वजलपा। जिगु नां प्रतिज्ञा बज्राचार्य खः। जि च्वने थाय् गोलको पाखा 26 वडा। जिगु रुचि म्येलय् दु। अले अनुभव चाहिँ म्युजिक भिडियो भित्र दु। अले +2 पास। Me, myself, Hardik Maharjan. I am a very simple boy. Hardik Maharjan. Come from Dolvi, Kathmandu. My experience in this journey is very good going. ज्वजलपा, जि रत्नमान महर्जन। पाटन ढोका तननी टोल, हलिपुर। अले जिगु रुचि चाहिँ म्ये हालेगु। जिगु अनुभव येँ तरा स्क्वायर च्वंगु महादीप क्लब ग्वसालय् नेवाः म्ये धेंधेंबल्लाः कासा भाग कया। अडिसन धुंकाः थ्व भवानी कार्यक्रम भाग काये फुगु तसकं लय्ताः। अले व चाहिँ जिगु न्हापांगु स्टेज कार्यक्रम जुल। ज्वजलपा, अनुभव सकसित। जिगु नां चाहिँ साम्राज खड्गी। व्यवसाय टेलर सिलाइ। जि टेलिसिरियल नमिता छु, रुचि चाहिँ कलाकार, गायक। ज्वजलपा सकल आफन्त, थ्व आयोजन थुके झाःपिं जुयाः, थ्व नकतिनि च्वः चाहिँ आखः चाहिँ एकदमै स्पष्ट, एकदम बांलाः, तर जि चाहिँ भचा यक्व ब्वना तये जुयाः चाहिँ भचा थाकु चाहिँ च्वं। जिगु नां चाहिँ अनिश दास श्रेष्ठ खः। जिगु व्यवसाय चाहिँ, थाय्‌बाय् चाहिँ ताःचंगु यलय् खः। जिगु धइगु व्यवसाय चाहिँ, व्यवसाय दु। थःगु ज्या व्यापार व्यवसाय जूगु जुयाः चाहिँ जिगु हबी म्ये हालेगु, फोटोग्राफी, कविता च्वयेगु आदि खः। विशेषतः कविता म्ये च्वयेगु व म्ये हालेगु रुचि दु। म्ये हालेगु रुचि दुगुलिं स्टेज ब्वति कयागु दु। धेंधेंबल्लाः कासा, धेंधेंबल्लाः। धेंधेंबल्लाः कासाय् ब्वति कयागु अनुभव दु। अले थःगु हे म्ये नेपाली भाय्‌या लागि रेकर्डिङ नं यानागु खः। थःम्हं हे च्वइगु व लय् चिनेगु परिवारय् जि छम्ह सदस्य दु। सुभाय्, ज्वजलपा सकसितं। जिगु परिचय, जिगु नां सुजित मान शाक्य। जि थाय्‌बाय् नयाँ बजार खुसिबुँ। जिगु रुचि गायन, अले गुंला बाजा थायेगु, बाँसुरी पुइगु। जिगु अनुभव थीथी साधारण ज्याझ्वलय् स्टेजय् हालेगु, अले विशेष रुचि तिसा दयेकेगु। सकसित ज्वजलपा। जिगु नां कपिल देव कर्माचार्य। ठेगाना पनौती नगरपालिका वडा नम्बर 7 काभ्रे, हाल नयाँ बजार काठमाडौं। रुचि सामाजिक सचेतनाको कार्यहरू, गाउने, घुम्ने, रम्ने, रमाउने। अनुभव जीवन बिमा क्षेत्रमा 23 वर्षको अभिकर्ता, राजनैतिक क्षेत्रमा 6 वर्षको अनुभव, व्यापार क्षेत्रको थोरै अनुभव, साथीभाइहरू जमघटमा धेरै संयोजकत्वको भूमिका अगाडि अगाडि, गाडी सिकाउने अनुभव। सुरुवात नि? अले जिगु इन्ट्रोडक्सन चाहिँ, I am a student who has just cleared SEE examination. I am 17 years old. My singing experience is from school level. Interest field except from singing, I love playing football and playing guitar. Awards, won singing competition in school in 2018. ज्वजलपा, जिगु नां मिना प्रजापति, थाय्‌बाय् सानेपा सञ्चल वडा नम्बर 2। रुचि म्ये हालेगु, ड्रइङ अनि पेन्टिङ। अनुभव स्कुलमा प्रोग्राम, पीएफसीएन, प्लेइङ फर चेन्ज नेपालमा अहिले पनि आबद्ध छु। त्यहाँको प्रोग्राममा गएको छु। यलमाया केन्द्रमा बिहानी सङ्गीतमा पनि गएको छु। म एक नर्स भएको नाताले घर तथा अस्पताल दुवैमा इक्वली इन्भल्भ छु। ज्वजलपा, जिगु नां चन्द्रदेव श्रेष्ठ। च्वनेगु यंगाल, के बच्चे काठमाडौं। Interest singing, stamp collection, coin collection, involved in local club Yellow Yungal Club, involved in JCI Kathmandu as a president, involved in Nepal Philatelic Society, involved in Nepal Numismatic Society, working as graphic designer. ताली भी जोश में वाले हैं। ज्वजलपा सकसितं, जिगु नां विजय महर्जन। जिगु चाहिँ लपु महानगरपालिका 15, 18। जिगु रुचि चाहिँ गायन, अथे वाद्यवादन नं जिगु रुचि दु, अथे थाय् थाय् भ्रमण यायेगु नं जिगु रुचि दु। अनुभव कथं जि कृषि व्यवसाय जि इन्भल्भमेन्ट दु, अथे अनलाइन सिङ्गिङ यायेत जि गुटिके जुल। अथे कम्पिटिसन नं टप 10 लाःगु दु। ज्वजलपा, आज्याःगु परिवार व अभिभावकपिन्त सलाम। जिगु नां चाहिँ अशेष महर्जन खः। जिगु थाय्‌बाय् 22, रुचि वर्कसप, अले अनुभव काराओके। नेवाः आइडल।